Nosa. Dogie, Dogie. Sẹmẹ, sẹmẹ, sẹmẹ. Nosa, where am I? Dogie, Nosa. Dogie, Nosa. Dogie, dada wẹ la wona. Dogie, dada wẹ la tana. Wẹ gbẹgbẹ. Wẹ wa ne wona. Ẹ du sọ rie ni mẹ. A ghi te mẹ Dogie. A ghi te mẹ Dogie. Wẹ ye Nigeria? Wẹ ye Nigeria? Boss, no be Nigeria. Ugie yi na. Dogie tilẹ gusu isi. Ẹ koko na mu yo wa. Iyẹ. Gusu. Aye na, aye na. Ẹgbẹ agbọgọ. Ẹ gia do wa gi wẹ. Egbe ni ma na, egbe ko wa rre. Emu da na tu egbe na do wa gie wẹ gi na mẹ. Ẹ wọn ta. Lẹyin mẹrẹ sẹlẹ bọ na. Ọmọ na yo wa dẹnu. Ẹ Nigeria, a mi ba ọkpa nana ghi fan egu sẹ owẹ ebo. Yara ise sọtọ gbotọ. Ebi sabẹ dross na. Mẹ ni omi microwave. Mẹ ma ye ya kẹkẹ lọ. Igha yi kun ọghe mẹ na si ẹse owa. Iba ẹre mẹ, ọmọ rẹ kẹkẹ na fani hẹrọ. Ẹna, ẹna, aye na mẹ kẹ. Ẹna, ọmọ rẹ wa, wẹ una yi. Aye na mẹ kẹ. Wẹ wẹ no take me, me kẹ mi, me kẹ mi. But egbe na nia. Awa na do gbe ebo miẹn okọ, ghe okọ, ena okọ, ẹnẹ na. Ẹnẹ na. Ẹ, a ri mu ena Nosa. Ẹnẹ na, ẹ si koko na gbe ebo miẹn okọ. Ẹ o, egbe na Nosa, egbe na. Wẹ ghe egbe na, wẹ na do fun nọ. Egbe na mẹ a mu a do wa, mẹ gha arrive nẹ ba wẹ. Yẹ wẹ ne wa ya arrive. Wẹ si egbe. Wẹ si kpọtẹ ẹnẹ na nia, aye na mẹ kẹ. Aye na mẹ kẹ o, la ọ, ni mẹ ho ni viọ, ẹ yo ni viọ. Ọmọ na Nosa, wẹ gha mu egbe nẹ nian, wẹ o yo fi okọ werriẹ, mẹ gi wẹ ma ma hẹ, ogu mẹ na fi hẹ. Ẹ ma na. Anytime wẹ a sẹ, a sẹ kọfọ wẹ fi hẹ, ogu mẹ ni fi. Ẹ kpọta ghi wẹ na hẹ, a gbẹ, ẹ microwave nẹ. Ẹ kpọta ghi wẹ na. Ẹ kpọta ghi wẹ na. Ẹ na wẹ a na dọlọ wẹ ju ẹ ya. Wẹ sẹ ne wa mu egbe nẹ Nosa gu mẹ hẹ. Dogie, u gbọdọ rẹ bo. Nosa, wẹ a mu egbe ne ogu mẹ hẹ. Ọrhun ne ra ye, ẹ ọ ye ye. Dogie ne ọ mẹ ke yan ga. Ẹ o, Dogie he họn o. Ẹ gha bene na ye họn ni hẹn mwẹ. Obẹ na wa ya hẹn mwẹ, ma ni a guan ye obọ ni ban. Dogie, owa ne ra ye, a ma ye plaster ẹre. Vbe na guan na, iyu ẹre ye dika ikọlẹ ke egbẹn ni. Dikọ, di level. Sila wẹ a na ni otọ, di gbo wa. Ẹ gha ne ebo na do fi emwi vbe ẹguae vbe orra mẹ. Kene ọ ma, kene ma, ya sẹ egbe gbẹngbẹn na, wan ẹre te iran viẹ ya. Emwi ne ọ rre ẹvbo na, ya sẹ egbe, ya i rrọọ efo ne suẹn flower na folo. Ebo, ebo a he, ijo, ebo a he mẹ rre, ebo gha he ghi. Ah, Nosa, mẹ titi vbe Nigeria ma wẹ tian.